ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴹⵉⵙ ⵉⴱⴷⴷ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴷⵉ ⵇⵚⴰⵕ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⵅ ⴷⴷⴰⵔⵙ ⵡⵉⵙ ⴰⵕⴱⵄⴰ ⵣⵉ ⴷⴷⵓⵔⵓⵙ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏⵉⵢⴰ ⵏ ⴰⵕⵕⵎⴹⴰⵏ. الاجتماعية، فسوف يظهر هذا. ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵍⵡⴰⴼⴰ ⵏ ⵉⵎⵀⵔⴰⵛ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⴰⵕ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵃⵎⵍⴰ ⵙ ⵓⵙⴼⵟⵏ ⵙⴰⴷⵓ ⵢⵉⵙⵎ ⵔⵀⵔⴰⵛ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⴰⵕ ⴷ ⵓⵥⵓⵎ ⵏ ⴰⵕⵕⵎⴹⴰⵏ. ⵉⴼⵔⴰⵏ, ⵜⴰⵏⴷⵉⵏⵜ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⴷⴰⵢⵙ ⴷⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵎⵏ ⵉⵎⵓⵏ, ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵉⵜ ⵜⵙⵏⵓⵔⴰ ⵅⴰⵕⴱⴱⵉ ⵏ ⵜⵎⵙⴰⵔⵉⵜⵉⵏ ⴷⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⵏ ⴰⵕⵕⵎⴹⴰⵏ. ⴰⵣⵓⵍ. ⴰⵎⵉⵔ ⵍⵎⵓⵎⵉⵏⵉⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴹⵉⵙ ⵉⴱⴷⴷ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴷⵉ ⵇⵚⴰⵕ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⵅ ⴷⴷⴰⵔⵙ ⵡⵉⵙ ⴰⵕⴱⵄⴰ ⵣⵉ ⴷⴷⵓⵔⵓⵙ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏⵉⵢⴰ ⵏ ⴰⵕⵕⵎⴹⴰⵏ. ⵢⵓⵛⴰ ⵊⴰⵔ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵏ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⴰⵎⵙⵔⵎⴰⴷ ⵄⴱⴷ ⵙⵙⴰⵍⴰⵎ ⵍⵄⴱⴱⴰⴷⵉ, ⴰⵎⴰⵡⴰⵙ ⵉⵄⴷⵓⵏ ⵏ ⵍⴰⵡⵇⴰⴼ ⴷ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⴷⵉ ⵍⵓⵔⴷⵓⵏ, ⵓ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵏⵏⴰⵢⴱ ⵏ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵓⵎⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⵍⴼⵉⵇⵀ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ, ⵎⴰⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⴰⵡⴰⵔ ⵏ ⴷⴷⴰⵔⵙ ⴰ ⵡⴰⵏⵉⵜⴰ ⵅ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵏ ⵍⴰⵡⵇⴰⴼ ⴷⵉ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⴷ ⵓⵢⴹⵓⴷ, ⴷ ⵜⵎⴳⵙ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵏ ⴰⵕⴱⴱⵉ: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. ⴰ ⵏⴹⴼⴰⵎ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⵊⵎⴰ. ⴰⵎⵉⵔ ⵍⵎⵓⵎⵉⵏⵉⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴹⵉⵙ ⵉⵙⵙⵉⵢⵔ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴷⵉ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⴷⴷⴰⵔⵙ ⵡⵉⵙ ⴽⴽⵓⵥ ⵣⵉ ⴷⴷⵓⵔⵓⵙ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏⵉⵢⴰ ⵏ ⴰⵕⵕⵎⴹⴰⵏ. ⵢⵓⵛⴰ ⴷⴷⴰⵔⵙ ⴰ ⴳ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⵍⵓⵙⵜⴰⴷ ⵄⴱⴷ ⵙⵙⴰⵍⴰⵎ ⵍⵄⴱⴱⴰⴷⵉ, ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵜ ⵇⴱⵔ ⴰⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⵍⴰⵡⵇⴰⴼ ⴷ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⴷⵉ ⵍⵓⵔⴷⵓⵏ, ⵓ ⵏⵜⵜⴰ ⵄⴰⵡⴷ ⵅ ⵓⵣⴷⵊⵉⴼ ⵏ ⵍⵎⵓⵊⴰⵎⵎⴰⵄ ⵏ ⵍⴼⵉⵇⵀ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ. ⴷⴷⴰⵔⵙ ⵢⵓⵛⴰ ⵍⵓⵙⵜⴰⴷ ⵄⴱⴷ ⵙⵙⴰⵍⴰⵎ ⵍⵄⴱⴱⴰⴷⵉ ⵉⵙⵙⵉⵡⵔ ⵅ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵍⴰⵡⵇⴰⴼ ⴷ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵏⵏⵙ ⴷⵉ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⴷ ⵓⵢⴹⵓⴷ, ⵓ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵄⵔⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⵎⵉⵏ ⵉⵏⵏⴰ الله تعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. ⵉⴱⴷⴷ ⴷⴰⵢⵙ ⵅ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵏⵇⵇⵉⴹⵉⵏ ⵜⵜⵓⵀⵎⵎⴰⵏ ⵜⵉⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⴷⴷⵉⵏ ⴷⵉ ⵜⵡⵡⵓⵔⴰ ⵏ ⵔⵅⵉⵔ ⴷ ⵔⴰⵊⴰⵔ ⴷ ⵓⵙⵏⴼⵄ ⵏ ⵍⵄⵓⵎⵓⵎ ⵉⵜⵜⵉⵛ ⵜⵜⵡⴰⴱ ⵏⵏⵙ الله تعالى. ⵎⴰⵎⵛ ⵉⵙⵙⵉⵡⵔ ⵅ ⵍⵡⴰⵇⴼ ⴷ ⵓⵎⵙⴱⴹⵉ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⵊⴰⵔ ⵍⴼⵓⵇⴰⵀⴰ ⵅ ⵍⵎⵉⵍⴽⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵄⵉⵏ ⵍⵎⴰⵡⵇⵓⴼⴰ ⴷ ⵍⴰⵀⴰⵎⵎⵉⵢⴰ ⵉ ⵖⴰⵙ ⴷⴳ ⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⴷ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵓⵔⵎⴰⴷ. ⵎⴰⵎⵛ ⵉⵜⵜⵡⴽⴽⴰⴷ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵉ ⵖⴰⵔ ⵍⴱⴰⵏⴽ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ ⵏ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⴷ ⵎⵓⵊⴰⵎⵎⴰⵄ ⵍⴼⵉⵇⵀ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ ⴷ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵏ ⴰⵍ ⵍⴱⵉⵜ ⵏ ⵍⴼⵉⴽⵔ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ ⴷⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ. ⵓ ⵖⴰⵔ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⴷⴷⴰⵔⵙ ⵏ ⴷⴷⵉⵏ ⵢⵓⵙⴰ ⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⴷⵊⵎ ⵅ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴹⵉⵙ ⵍⵓⵙⵜⴰⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵍⵄⴱⴱⴰⴷⵉ, ⴷ ⵍⵓⵙⵜⴰⴷ ⵄⴰⵣⵉⵣ ⵃⴰⵙⴰⵏⵓⴼⵉⵜⵛ, ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⵢⴰⵅⴰ ⵜⴰⵢⵙⵍⴰⵎⵉⵜ ⵏ ⴽⵔⵡⴰⵜⵢⴰ, ⴷ ⵍⵓⵙⵜⴰⴷ ⵄⴱⴷ ⵍⵄⵣⵉⵣ ⵙⵉ, ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵜⴰⵢⵙⵍⴰⵎⵉⵜ, ⵡⵏⵏⵉ ⵉⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵙ ⵔⵉⵙⵎ ⵏ ⵍⵓⵙⵔⴰ ⵜⵜⵉⵊⴰⵏⵉⵢⴰ ⵣⵉ ⵙⵙⵉⵏⵉⵖⴰⵍ, ⴷ ⵍⵓⵙⵜⴰⴷ ⴰⵃⵎⴷ ⵜⵉⵊⴰⵏⵉ ⵏⵢⴰⵙ, ⵍⵅⴰⵍⵉⴼⴰ ⵍⵄⴰⵎⵎ ⵏ ⵓⵙⵔⴰⵜ ⵏⵢⴰⵙ ⴷⵉ ⵏⵏⵖⵏⵉⵢⴰ. ⵎⴰⵎⵛ ⵢⴰⵔⵣⴼ ⵙⵙⵉⵢⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⴰⴱⵓ ⵟⴰⵍⴱ ⴷ ⵙⵙⵉⵢⴷ ⵙⴰⵄⴷ ⴰⴱⵓ ⵟⴰⵍⴱ ⵉ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⴰⴷⵍⵉⵙ ⵏ «عبد الهادي التازي في مسارات الفكر والحياة». ⵙ ⵓⵙⵓⵢⵏ ⴳⵎ ⵏ 10 ⵣⵉ ⵓⵢⵓⵔ ⵏ ⴰⵕⵕⵎⴹⴰⵏ ⵉⵜⵜⵎⵇⵓⴷⴰⵏ ⴰⴽ ⵔⵎⵓⵜ ⵏ ⵊⴰⵍⴰⵍⴰⵜ ⵍⵎⵖⴼⵓⵔ ⵍⴰⵀⵓ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵍⵅⴰⵎⵉⵙ ⵉ ⵖⴰ ⵢⴰⵔⵃⵎ ⴰⵕⴱⴱⵉ, ⵉⵕⵓⵃ ⴰⵎⵉⵔ ⵍⵎⵓⵎⵉⵏⵉⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴹⵉⵙ, ⵅ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏⵏⵙ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵙⵙⵓⵎⵓⵡ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⴰⴳⵍⴷⵓⵏ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵕⴰⵛⵉⴷ ⴷ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵙⵙⵓⵎⵓⵡ ⴰⴳⵍⴷⵓⵏ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵉⵙⵎⴰⵄⵉⵍ, ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⴰⴷ ⵥⵓⵕⵏ ⴹⴹⴰⵔⵉⵃ ⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵅⵎⵙⴰ ⴷⵉ ⴰⵕⵕⴱⴰⵟ, ⵎⴰⵏⵉ ⵉⵙⵙⴰⵔⵃⵎ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵅ ⵔⵉⵎⴰⵏ ⵉⵣⴷⵉⴳⵏ ⵏ ⵓⴼⵇⵉⴷ ⵏ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ ⴷ ⵉⵎⵙⵍⵎⵏ, ⵉ ⵖⴰ ⴷ ⵉⵏⵡⵡⴰⵔ ⴰⵕⴱⴱⵉ ⴰⵏⴹⴰⵔ ⵏⵏⵙ. ⵉⵙⵙⴽⴽ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴹⵉⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⴱⵔⴰⵜ ⵉ ⴷⵉ ⵉⵄⵣⵣⴰ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⵏ ⵍⵎⴰⵔⵃⵓⵎ ⵛⵛⵉⵅ ⴰⴱⵓ ⴱⴰⴽⵔ ⵎⴰ ⵍⵄⵉⵏⵉⵏ, ⴷ ⵡⵉ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵡⵉ ⵜ ⵉⵜⵜⵅⵙⵏ ⴷ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵡⵉ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵣⵉ ⵜⵇⴱⵉⵜⵛ ⵏ ⵍⵎⴰⵔⵃⵓⵎ ⵍⴰⵡⴼⵉⵢⴰ, ⵓⵎⵉ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵡⴰⵊⴷ ⵡⴰⵢⴰ ⴷ ⵅⴰⵙⵏ, ⵓ ⵉⵜⵜⴰⵔ ⴰⵙ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⴷⵉ ⵜⴱⵔⴰⵜ ⵕⵕⴰⵃⵎⵜ ⵉ ⵍⵎⴰⵔⵃⵓⵎ ⵉ ⴳⵉ ⵉⵙⵙⵎⵖⴰⵔ ⵣⵉ ⵔⵅⵓⵍⵓⵇ ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵖⴰⵙ ⴷⵉ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵣⵉ ⴷ ⵉⵅⴷⵎ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵙ. ⵇⴰ ⴰⵎⵏⵏⵉ ⵜⵙⵉⵖⵉⵏⵜ ⵜⵓⴼⵓⵖⵉⵏ ⵏ ⵉⵖⵜⵎⴰⵏⵏ ⴷⵉ ⵎⵉⵚⵕⴰ ⵉⵏⵏⵉ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴰⴽ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵉⵜⵜⵡⴰⴽⴽⵙⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵎⵓⵔⵙⵉ, ⵉ ⵜⵜⵜⴰⵔⵏ ⵙ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵏ ⵛⵛⴰⵔⵄⵉⵢⴰ ⵓ ⴷ ⵓⴷⵡⴰⵔ ⵏ ⵎⵓⵔⵙⵉ ⵖⴰⵔ ⵔⵃⴽⴰⵎ, ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵉ ⴳⵉ ⵉⴳⴳⴰ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵏ ⵍⵓⵔⴷⵓⵏ ⵄⴱⴷ ⵍⵍⴰⵀ ⵡⵉⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵏⵓⵊⵓ ⵉⴼⵙⵓⵙ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵎⵉⵚⵕⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⵇⴰ ⵛⴰ ⵉⵎⵛⴰⵡⴰⵕ ⴰⴽ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵎⵉⵚⵕⴰ ⵣⴳ ⵓⵅⴰⵏⵙⵓ ⵄⴰⴷⵍⵉ ⵎⴰⵏⵚⵓⵕ ⵉ ⴷⵉ ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵅ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵜⵉⵎⵓⵔⴰ ⵏⵙⵏ ⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ, ⴷ ⵎⴰⵎⵛ ⵉⵜⵜⵅⵙⵙⴰ ⵓⵙⵙⵓⵢⵓⵔ ⴷⴰⵢⵙ, ⵎⴰⵎⵛ ⵉⴱⴷⴷ ⵄⴰⵡⴷ ⵖⴰⵔ ⵎⴰⵎⵛ ⵉⴷⵊⴰ ⵔⵃⴰⵔ ⴷⵉ ⵎⵉⵚⵕⴰ ⴷ ⵓⵎⴰⵢⵏⵓ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵛⵛⴰⵔⵇ ⵏ ⵔⵡⵙⵟ. ⴰ ⵏⵇⵇⵉⵎ ⵔⴱⴷⴰ ⴰⴽ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵉ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵜⵉⵡⵍⴰⴼ ⵜⵉⴼⵙⵓⵙⵉⵏ ⵣⵉ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ, ⴱⵍⵊⵉⴽⴰ, ⴷ ⵍⴽⵓⵜ ⴷⵉⴼⵡⴰⵔ, ⵜⵓⵔⴽⵉⵢⴰ, ⵉ ⵏⴹⴼⴰⵎ ⴰⴽ ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⴰⵍⵉ. ⵉⵡⴽⴽⴷ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴰⵍⴱⵉⵔ ⵡⵉⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ, ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵏ ⴱⵍⵊⵉⴽⴰ, ⴱⵍⵍⵉ ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵜⵜⴰⴼⵇ ⴰⴷ ⵉⵊⵊ ⴰⵎⵛⴰⵏ ⵏⵏⵙ ⴷⵉ ⵔⵃⴽⴰⵎ ⵉ ⵎⵎⵉⵙ ⴼⵉⵍⵉⴱ ⵉ ⵖⴰⵙ 53 ⵏ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ, ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 20 ⵏ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⵏ ⵔⵃⴽⴰⵎ. ⵓ ⵎⴰⵎⵛ ⵉⵡⴽⴽⴷ ⴷⴳ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵉⴳⴳ ⵉⵜ ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⴱⵍⵍⵉ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵅ ⵓⵢⴹⵓⴷ ⵏ ⴱⵍⵊⵉⴽⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵄⴰⵡⵏⵏ ⵓ ⴰⴷ ⴱⴷⴷⵏ ⴰⴽ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵃⵏⵊⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⵔⵏⵉ ⵖⴰⵔ ⵣⵣⴰⵜ ⴽⵜⴰⵔ ⵙ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⴰ. ⵓ ⴷⵉ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⵇⴰ ⴼⴼⵖⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵖⴰⵔ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵜⵙⵖⵓⵢⵢⵓⵏ ⵓ ⵃⴰⵕⵕⵏ ⵣⵣⴰⵜ ⵉ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵉⴱⵓⵍⵉⵙⵏ ⴷⵉ ⴱⴰⵔⵉⵙ ⵓ ⵎⵛⵓⴱⴱⵛⵏ ⴰⴽ ⵉⴱⵓⵍⵉⵙⵏ, ⵎⵉⵏ ⵣⵉ ⵡⴰ ⵙⵏ ⵉⵄⵊⵉⴱ ⵔⵃⴰⵔ ⴰⵔⵎⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵟⵟⴼⵏ ⵉⴱⵓⵍⵉⵙⵏ ⴳ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⵔⵅⵎⵉⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵡⴰⵔⵢⴰⵣ ⵓ ⵎⵛⵓⴱⴱⵛⵏ ⴰⴽⵉⵙ ⴰⵔⵎⵉ ⵢⵓⴳⵉ ⴰⴷ ⵉⵊⵊ ⵉⴱⵓⵍⵉⵙⵏ ⵎⴰ ⴰⴷ ⴼⵜⵜⵛⵏ ⵜⴰⵎⵖⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵜⴳⴳⴰ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱ. ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 200 ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉ ⵉⴼⴼⵖⵏ ⵖⴰⵔ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵜⵙⵖⵓⵢⵢⵓⵏ ⵓ ⴳⴳⵉⵏ ⵜⵉⵛⵔⵉⵃⵉⵏ ⵃⵏⵊⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏ ⵖⴰⵔ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵉⴹⴼⴰⵔⵏ ⵉ ⵍⵓⵎⴰⵎ ⵍⵎⵓⵜⵜⴰⵃⵉⴷⴰ ⴷⵉ ⵛⵛⴰⵔⵇ ⵏ ⵍⵊⵓⵎⵀⵓⵔⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⴽⵓⵏⴳⵓ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉⵢⴰ, ⵎⵉⵏ ⵣⵉ ⵡⴰ ⵙⵏ ⵉⵄⵊⵉⴱ ⵔⵃⴰⵔ ⴰⵔⵎⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵙⵙⵓⴼⴼⵖ ⴱⴰⵏ ⴽⵉ ⵎⵓⵏ, ⵍⴰⵎⵉⵏ ⵍⵄⴰⵎⵎ ⵏ ⵍⵓⵎⴰⵎ ⵍⵎⵓⵜⵜⴰⵃⵉⴷⴰ, ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵜⵇⵔⵉⵔ ⵉⵡⴽⴽⴷ ⴷⴰⵢⵙ ⴱⵍⵍⵉ ⵏⵜⵜⴰ ⵇⴰ ⵉⴳⴳⵯⴷ ⵣⵉ ⵍⵉⵏⵜⵉⵀⴰⴽⴰⵜ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⵣⴳ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵍⵄⵙⴽⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⴰⵔⵎⵉ ⵎⵛⵓⴱⴱⵛⵏ ⴰⴽ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ M23. ⴷⵉ ⵜⵓⵔⴽⵉⵢⴰ ⵇⴰ ⵎⵛⵓⴱⴱⵛⵏ ⵉⴱⵓⵍⵉⵙⵏ ⴰⴽ ⵜⵔⴱⵉⵃⵜ ⵏ ⵍⴰⴽⵕⴰⴷ ⴷⵉ ⵙⵉⵣⵔ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴳ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵛⵛⴰⵔⵇ ⵏ ⵜⵓⵔⴽⵉⵢⴰ. ⵇⴰ ⵉⵎⵙⴰⵔ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵔⴰⵎⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵜⵜⵃⵜⴰⴼⴰⵍⵏ ⵍⴰⴽⵕⴰⴷ ⵙ ⵓⴼⴽⴽⴰⵔ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⵄⴷⵓⵏ ⵔⴰⵎⵉ ⵉⵟⵟⴼ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉ ⵍⴽⵓⵔⴷⵉ ⵍⴱⴰⵍⴷⴰ ⵏ ⵕⴰⵙ ⵍⵄⵉⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⴰⴷ ⵏⴷⵡⵔⵎ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵓ ⴷⵉ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ, ⵎⴰⵏⵉ ⴷ ⵉⵎⵇⵓⴷⴰ ⵜⵉⴽⴽⵙⵜ ⵏ ⵓⴹⵉⵔ ⴰⴽ ⵓⵢⵓⵔ ⵏ ⴰⵕⵕⵎⴹⴰⵏ, ⵎⴰⵏⵉ ⴷⵊⴰⵏ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⵜⵙⵄⴷⵓⵏ ⵅⴰⵕⴱⴱⵉ ⵣⵉ ⵜⵙⴰⵄⵜⵉⵏ ⵏ ⵓⵥⵓⵎⵎⵉ ⵢⴰ ⵊⴰⵔ ⵜⵣⴰⵢⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵓⴹⵉⵔ. ⵎⴰⵎⵛ ⵉⵄⴷⵓ ⵔⵡⵇⵜ ⴰ ⴷ ⵓⵥⵓⵎⵎⵉ ⵢⴰ, ⵎⴰⵎⵛ ⵜ ⴷⴷⴰⵔⵏ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵓⵙⵉⵎ ⴰ ⵡⴰⵏⵉⵜⴰ. ⴰ ⵜ ⵏⴹⴼⴰⵎ ⴷⵉ ⵕⵕⵓⴱⵓⵕⵜⴰⵊ ⵏ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⴰⵎ ⵔⵡⵅⵜ ⴰ ⵎⴽⵓⵔ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⵜⵙⵏⵜⴰⵏ ⵜⵜⴽⴽⵙⵏ ⵜⵉⵥⵓⵕⵉⵏ ⵜⴰⵡⵔⴰⵢⵜ ⵓⵔⴰⵎ ⵣⵉ ⵏⵏⴰⵃⵉⵢⵜ ⵏ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⵣⵉ ⵍⵓⴷⴰⵢⴰ. ⵜⵉⵥⵓⵕⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⴰ ⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏⵜ ⴷ ⵜⵉⵚⴱⵃⴰⵏⵉⵏ ⵓ ⵜⵜⵔⴰⵃⵏⵜ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴳ ⵔⵙⵡⴰⵇ. ⴰⵎⴽⴰⵏ ⴰ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ ⴷⴰⴳⵙ ⵎⴽⵓⵔ ⴽⵍⴰⵙⵉ ⵣⵉ ⴽⵍⵓⵙⴰⵢ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉⵏ ⵣⵉ ⵢⵏⵏⴰⵢⵔ سوبيريور، كاين فيكتوريا، كاين ريد جلوب، كاين عبو، كاين العداري. ⵜⵉⵥⵓⵕⵉⵏ. وبالنسبة للمرحلة ديال الخدمة ديالو ⵜⵉⴽⴽⵙ ⵏ ⵜⵥⵓⵔⵉⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⵜⵎⵚⴰⴷⴰⴼ ⴰⴳ ⵔⵏⴹⴰⵏ, ⴰⵙ ⵎⴰⵏⵉ ⵉⴼⵊⵊⴰⵃⵏ ⵜⴳⴰⵎⴰⵏ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏ, ⵅⴷⴷⵎⵏ ⵖⴰ 5 ⵏ ⵙⵡⴰⵢⵄ ⵓ ⵜⵙⵏⵜⴰⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵣⵉ ⵔⴼⵊⴰⵔ. رمضان تنخدمو فيه. تنسحرو غير نسحرو، ⵣⵉ ⵔⴼⵊⴰⵔ ⵏⵜⵙⵏⵜⴰ ⵔⵅⴷⵎⵜ. تنشارجيو البايص، يعني تيمشيو الخدامة في حالات. الإنسان مع الصيام والخدمة. ⵏⵜⵜⴰⵃⵔ ⵛⵡⴰⵢ ⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⴰ ⵏ ⵔⵏⴹⴰⵏ, ⵣⵉ 4 ⵏ ⵚⵚⴱⵃ ⴰⵔ 11 ⵏⵜⴽⵎⵎⵔ. ما بين 10:30 ل 11 تنكملو. ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⵔⵖⵉⴷⵊⵜ ⴷ ⵜⴰⵚⴱⵃⴰⵏⵜ ⴰⵎⵓⵅ ⵇⵇⴰⵔⵏ ⵉⴼⵊⵊⴰⵃⵏ, ⵓ ⵜⵉⴽⴽⵙ ⵏ ⵜⵥⵓⵔⵉⵏ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⴰⵔ ⵢⵓⵔ ⵏ ⵓⴽⵜⵓⴱⵔ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ. ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵍⵡⴰⴼⴰ ⵏ ⵉⵎⵀⵔⴰⵛ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⴰⵔ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵜⴳⴳⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵃⵎⵔⴰ ⵏ ⵓⵙⴼⵟⵏ ⵙ ⴰⴷⴷⵓ ⵢⵉⵙⵎ ⵉⵎⵀⵔⴰⵛ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⴰⵔ ⴷ ⵓⵥⵓⵎⵉ ⵏ ⵔⵏⴹⴰⵏ, ⵉ ⵔⴼⴰⵢⵜ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉⵀⵔⵛⵏ ⵙ ⵔⵀⵔⴰⵛ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⴰⵔ, ⵅ ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵉ ⴷⴰⵙⵏ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⴷⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⴰ ⵏ ⵓⵥⵓⵎⵉ ⵢⴰ, ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵄⴰⵡⴷ ⵉ ⴱⴹⴰⵏ ⴳ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵛⴰ ⵏ 197 ⵎⴰⵛⵉⵏⴰⵜ ⵏ ⵓⵄⴱⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⴰⵔ ⵅ ⵉⵎⵀⵔⴰⵛ. ⵔⵓⴱⵓⵔⵟⴰⵊ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵍⵢⵓⵙⴼⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⴼ ⵛⵉⵔⵉ. ⵜⵙⵏⵎⴰⵍⴰ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵍⵡⴰⴼⴰ ⵏ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⵔ ⵖ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵢⴰⵏ ⵓⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 300 ⵏ ⵓⵎⴰⴹⵓⵏ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⵔ ⵖ ⵜⵙⴳⴰ, ⵎⵎⴰⴳⴳⴰⵔⵏ ⴷ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵉⵎⵙⴰⴼⴰⵔⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⴰⵟⵉⴱⴱⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵎⴰⵍⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵓⵊⵉⵊⵊⵉ ⵏ ⵜⵎⴰⴹⵓⵏⵜ ⴰⴷ ⵖ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵔⵎⴹⴰⵏ. استفدت نصائح في الأنسولين، في الريجيم، جميع النصائح. نكونوا واعيين ونكونوا على بال على السكر، لأن السكر كيضر إلا ما كانش الإنسان على بال، كيسبب ليه المشاكل، لا الكلاوي ولا العينين ولا جميع صحته، وهذا علاش جينا باش استفدنا منه. ⵏⵙⴽⵜⵉ ⴷ ⵎⴰⵙ ⵜⵙⵎⵓⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵍⵡⴰⴼⴰ ⵏ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⵔ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ 716 ⵏ ⵓⴳⵎⴰⵎ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵣⴰⵢⴰⴷ ⵓⵣⵡⵉⵍ ⴰⴷ ⴰⵙⵙ ⵙ ⵡⴰⵙⵙ, ⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵔⵎⴹⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵖ ⴷ ⵉⵇⵇⴰⵏ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ ⴰⴷ ⴼⴽⵉⵏ ⴰⵜⵉⴳ ⵉ ⵜⵉⵔⴰⵎ ⵏⵏⴰ ⵛⵜⵜⴰⵏ ⵖ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏ ⵓⵥⵓⵎ ⴰ. ولكن الهدف ديالنا هو نفهموهم ونبلغوا بأن مرضى السكري من نوع ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏⵏⵖ ⴰ ⵏⵙⴼⵔⴽ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⵔ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵙⵉⵏ ⵡⴰⵏⴰⵡⵏ ⵏ ⵍⴰⵏⵙⵓⵍⵉⵏ ⵖ ⵡⴰⵙⵙ ⵓⵔ ⴰⵙⵏ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉ ⵎⴰⵢⴰ. ⵖⵎⴽⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⴹⵓⵏⵜ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⵔ ⵖ ⵡⴰⵍⵍⵏ ⴷ ⵜⴳⵥⵥⴰⵍ ⴷ ⵍⴰⵄⵚⴰⴱ ⴷ ⵡⵓⵍ ⴷ ⵉⵥⵓⵔⴰⵏ, ⵓ ⵖⵡⵉⴷ ⵓⵔ ⵜⵏ ⵉⵅⴰⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴰⵥⵓⵎⵏ ⴰⴽⴽⵯ. عندهم مشاكل القلب والشرايين، هادو ما خصهمش يصوموا بتاتا. غادي نوزعوا على جميع ⵔⴰ ⵏⴱⴹⵓ ⴼ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⵔ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵍⴰⵏⵙⵓⵍⵉⵏ ⵉⵎⵉⵙ ⵏ ⵍⵄⴱⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⵔ, ⵔⴰ ⴳⵉⵙ ⵙⵢⴰⴼⵓⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ ⴱⵍⴰ ⴰⴷ ⴼⴽⵉⵏ ⵢⴰⵜ. ⵜⵉⵎⵉⴹⵉ ⵙⴰ ⵉⴷ ⵎⵔⴰⵡ ⵜⵥⴰ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⵖⵏ ⵙ ⵜⵎⴰⴹⵓⵏⵜ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⵔ ⵔⴰⴷ ⴰⵎⵥⵏ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⴰ. هاد الآلات ديال قياس نسبة السكري في الدم. ⵖ ⵜⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵓⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰ ⵜⴱⴹⴰ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ 197 ⵏ ⵉⵎⵉⵙ ⵏ ⵍⵄⴱⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⵔ ⵖ ⵉⴷⴰⵎⵎⵏ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵙⵢⴰⴼⴰⵏ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ ⵖ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔⵏ ⵏⵏⴰ ⵔⴰ ⴰⵙⵏ ⵢⴰⵡⵙ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏ ⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵓⵥⵓⵎ ⴱⵍⴰ ⵜⵉⵎⵓⴽⵔⴰⵙ. ⵓ ⵉⴷⵊⴰ ⵉⵛ ⵏ ⵓⵔ ⵉⴱⴷⴰ ⵉⴳⴳⴰⵔ ⵔⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵉⵎⵥⵓⴷⵊⴰ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⴷⵉ ⵜⵎⵣⵉⴷⴰ ⵍⵉⵎⴰⵎ ⵎⴰⵍⵉⴽ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⵊⴷⴰ ⴷⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⵏ ⵔⵏⴹⴰⵏ, ⵎⵉⵏ ⵉⵊⵊⵉⵏ ⵣⵉ ⵅⴰⵔ ⵔⴱⴱⵉ ⵏ ⵉ ⵉⵜⵜⵔⴰⵃⵏ ⴰⴷ ⵥⴰⴷⵊⵏ ⴷⵉ ⵜⵎⵣⵉⴷⴰ ⵢⴰ ⴰⴷ ⵙⵙⵓⵏ ⴱⴰⵔⵔⴰ ⵏⵏⵙ ⵓ ⴷⵉⵏ ⵥⴰⴷⵊⵏ ⴷⵉ ⵔⵄⵡⵉⵏ. ⵔⵓⴱⵓⵔⵟⴰⵊ ⵙⵄⵉⴷ ⵍⴱⵓⵄⵣⵣⴰⵡⵉ. ⵅ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⵃⵙⵉⵏ ⵉ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵏ ⵙⵙⴱⵄⵉⵏⴰⵜ ⵉⵜⵜⵓⴱⵏⴰ ⵍⵊⴰⵎⵄ ⴷⴷⵖ ⴷ ⵢⵓⵙⴰⵏ ⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⵊⴷⴰ. ⵜⵉⵎⵣⵉⴷⴰ ⵢⴰ ⵜⵇⴷⵎ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⴰⵍⵍⵉⴳ ⵄⴰⵢⴷⵏ ⵉⴳⵓⴷⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⴰⵔ ⵜⵜⵏⵛⵓⵛⵓⵔ ⵜⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⵢⴰ, ⴰⵢ ⴷ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⵉⵏⴱⴱⴰⴹⵏ ⵖⵉⴼⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵄⴰⵡⴷⵏ, ⵜⵜⵓⵄⴷⵍⵏⵜ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⴷⵉⵙ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵔⵥⵎ ⵙ ⵢⴰⵏ ⵓⴳⵓⴷⵉ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵢⴰⵙⵉ ⵉⵜⵜⵥⴰⵍⵍⴰⵏ ⴷⵉⵙ. ⵢⵓⵙⵉ ⵍⵊⴰⵎⵄ ⴷⴷⵖ ⴽⴰⵏ ⴰⴷ ⵖⵔ ⵉⴳⵓⴷⵉⵢⵏ ⵏ ⵎⴷⴷⵏ, ⴰⵢⴷⴷⵖ ⴰⵢ ⵜ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵔⵥⵎ ⴰⴼⵓⵙ ⵉ ⵓⴳⵓⴷⵉ ⵏ ⵡⵉⴷ ⴷⵉⵙ ⵉⵜⵜⵥⴰⵍⵍⴰⵏ. ⵍⵍⴰ ⴷⵉⵙ ⵜⵜⵥⴰⵍⵍⴰⵏ ⵜⵉⵥⵉⵍⵍⴰ ⵙ ⵅⵎⵙⴰ ⴷ ⵜⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⵏ ⵍⵊⵓⵎⵓⵄⴰ ⴷ ⵜⵜⵔⴰⵡⵉⵃ ⴷ ⴷⴷⵓⵔⵓⵙ ⵏ ⵓⵙⴼⵀⵎ ⵏ ⴷⴷⵉⵏ. ⵉⵜⵜⵓⵄⴰⵡⴷ ⵍⴱⵏⵉ ⵏⵙ ⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2012 ⴷ 2013 ⵙ ⵍⴰⵎⵔ ⵏ ⵍⴰⵎⵉⵔ ⵏ ⵍⵎⵓⵎⵏⵉⵏ ⴰ ⵜ ⵉⵏⵚⵔ ⵔⴱⴱⵉ. ⴰⵢⴷⴷⵖ ⵍⵊⴰⵎⵄ ⵖⵓⵔⵙ ⵓⵀⵍⵉ ⵏ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ, ⵍⵍⴰ ⵉⵅⴷⵎ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ, ⵣⵉⵙⵏ ⴰⵙⵍⵎⴷ ⵏ ⵍⵇⵓⵔⴰⵏ ⵉ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵎⵥⵥⵉⵏ ⴷ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ, ⵜⵉⵡⵜⵎⵉⵏ ⴷ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ, ⴷ ⵓⴽⵓⵙ ⵏ ⵜⵄⴰⵎⵎⵉⵜ ⴷ ⴷⴷⵓⵔⵓⵙ ⵏ ⵍⴼⵉⵇⵀ ⵉ ⴽⵓⵍⵍ ⵎⵉⴷⴷⵏ. ⵍⵊⴰⵎⵄ ⴷⴷⵖ ⵍⵉⵎⴰⵎ ⵎⴰⵍⵉⴽ ⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⵊⴷⴰ ⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏⵏⵙ ⵅⴼ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉⵅⴰⵜⵔ, ⴰⵢⴷⴷⵖ ⵜⵏ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⵙⵔⵖⵓⴷⵏ ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴰⴷ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵎⵛ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⵎⴰⵙ ⵢⵓⵙⴰ ⴷ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵡⵉⵏ ⵄⴷⴷⴰ ⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. ⴰⵢⴷⴷⵖ ⵍⵊⴰⵎⵄ ⵢⴰ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵖⵔ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵙ ⵍⵄⴰⵎⵜ ⴰ ⵢⵓⵙⴰ ⴷ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏⵙⵏ, ⴷ ⵓⵢⴷⴷⵖ ⵏ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴰⴷ ⵜⵙⵔⵖⵓⴷ ⵅ ⵛⵉⴳⴰⵏ. ⵉⵢⴰ ⵍⵊⴰⵎⵄ ⴰⵇⴷⵉⵎ, ⵉⵜⵜⵓⵙⵎⴰⵢⵏⵓ, الحمد لله. وتجدد والحمد لله على كل حال. ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵍⵊⴰⵎⵄ ⴷⴷⵖ ⵍⵉⵎⴰⵎ ⵎⴰⵍⵉⴽ ⵢⵓⴽ ⵣⵉ 300 ⵏ ⵍⵊⴰⵎⵄ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵉⵜⵜⵓⴱⵏⴰⵏ ⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⵊⴷⴰ, ⵖⵓⵔⵙ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⴷⵉⴽⵙ ⴰⵢ ⴷⴰ ⵜⵜⵊⵎⵓⵄⵏ ⵅⴼ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏ ⵔⴱⴱⵉ ⴷ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵙⵏ ⵍⵃⴰⵏⵉⴼ. ⵉⴼⵔⴰⵏ ⵜⴰⵏⴷⵉⵏⵜ ⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ ⵙ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⴷⴰⵢⵙ ⴷⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵎⵏ ⵉⵎⵓⵏ, ⵓⵙⵎⴰⵏⵉ ⵓ ⴷⵉ ⵔⵎⵛⵜⴰ ⵅⵎⵉⵏⵏⵉ ⵜⵜⵉⵔⵉ ⵜⵢⴰⵕⴹ ⵜⵉⵎⵔⵔ ⵏ ⵓⴷⴼⵔ. ⵎⴰⵛⴰ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⴰⵎⵏⵏⵉ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵜⴰⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵉⴼⵔⴰⵏ ⵜⵙⵏⵅⴰⵔ ⴱⵉⵏⵉ ⵉⵎⵙⴰⵔⵉⵜⵏ ⴷⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⴰ ⵏ ⴰⵔⵏⴷⴰⵏ ⵉⴷⵉⵏ ⵉⵜⵔⴰⵃⵏ ⴰⴷ ⵣⵉⵏⴼⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵛⵓⵏⵉ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵔⵄⵡⵉⵏ ⴰⵚⵎⵎⴰⴹ ⵉ ⴷⴰⵢⵙ. ⵙⵓⵄⴰⴷ ⵡⴰⵚⵉⴼ. ⵜⴰⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵉⴼⵔⴰⵏ ⵣⴳ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⵉⵚⵎⵎⵉⴹⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⵄⵛⴰⵇⵏ ⵉⵎⴰⵔⵔⴰⵢⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴷ ⵉⴱⵕⵕⴰⵏⵉⵢⵏ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵍⵡⴰⵛⵓⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ, ⴰ ⵖⵔⵙ ⴷⴷ ⵉⵜⵜⴷⴷⵓⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵀⵓⵏⴼⴰⵏ, ⵙⵙⴰⵔⴰⵏ, ⵣⵔⵉⵏ ⵍⵓⵇⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⵍⵓⵎⴰⵕ ⴳ ⵓⵣⵎⵣ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵏⴱⴷⵓ ⵏⵏⴰ ⵢⵜⵜⵏⵙⴰⵙⴰⵏ ⴷ ⵍⵓⵇⵜ ⵏ ⵓⵙⵓⵏⴼⵓ ⵏ ⵍⵡⴰⵛⵓⵏ ⴷ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕ ⵣⴳ ⵍⵇⵔⴰⵢⵜ, ⴷ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵕⵎⴹⴰⵏ ⴰⵎⴱⴰⵔⵛ. ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴰⴷⵊⴰ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰ ⵖⵔⵙ ⴷ ⵓⵔⵔⵉⵏ ⴱⴰⵕ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵛⴽⵏ ⵜⴰⴼⵓⴽⵜ ⴷ ⵍⵃⵎⴰ ⵏⵏⴰ ⵜⵉⵙⵉ ⵍⵎⵏⵣⵍⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ. الجو تيكون مزيان. ⵍⵎⵏⵣⵍⵜ ⴷⴰⵀⴰ ⵜⵃⵍⴰ ⴷ ⵓⵚⵎⵎⵉⴹ, ⵍⴰ ⵏⵜⵜⴼⴼⵖ ⵉⴷ ⵍⴰⵀⵍ ⵏⵏⵅ, ⵍⴰ ⵏⵙⵙⴰⵔⴰ ⴼⴼⵉⵔ ⵍⴼⴹⵓⵕ, ⵍⴰ ⵏⵜⵜⵥⴰⵍⵍⴰ ⵜⵜⵔⴰⵡⵉⵃ, ⴰ ⵏⵜⵜⴼⴼⵖ ⵉⴷ ⵡⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏⵏⵅ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ, ⴽⴰ ⵜⵜⴼⵓⵡⵡⴰⵊⵏ, ⵙⵙⴰⵔⴰⵏ. عاوتاني مع الدراري الصغار باش يفوجو شوية. ⵜⵉⵣⴳⵣⵓⵜ ⵉⵀⵢⵢⴰⵏ ⴷ ⵟⵟⴰⴱⵉⵄⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴷ ⵉⵖⴱⵓⵍⴰ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵍⵎⵏⵣⵍⵜ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⴷ ⵜⵉⵚⵎⵟ ⵉⵔⵡⴰⵏ ⴰⵙ ⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⴰⴷ, ⵍⴰ ⵜⵙⵍⵣⴰⵎ ⴽⵓⵍ ⵡⵉ ⵜⵜ ⵉⴽⴽⴰⵏ ⴰ ⵖⵔⵙ ⴷⴷ ⵉⵄⴰⵢⴷ, ⵉⵡⴰⵍⴼ ⵉⵜⵜ, ⵉⵣⵔⵉ ⴷⵉⴽⵙ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⵥⵉⵍⵏ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⴳⴳⵉⴹ. اختارينا هاد المدينة الجميلة اللي ⵏⵅⵜⴰⵕ ⵜⴰⵎⴷⵉⵏⵜ ⴰⴷ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵙ ⵓⵎⴰⵍⵓ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵉⵙⴽⵯⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵟⵟⴰⴱⵉⵄⵜ ⵏⵏⵙ ⵉⵀⵢⵢⴰⵏ ⴷ ⵜⵉⵚⵎⵟ. ⵓⵔ ⵅⴰ ⵏⵜⵜⴰⴽⵉ ⴽⵓⵍ ⵉⵙ ⵏⴰⵥⵓⵎ ⴰⵙⵙ ⴰⵍ ⵉⴽⵎⵎⵍ, ⵓⵔ ⵅⴰ ⵏⵜⵜⴰⴽⵉ ⵍⴰ ⵙ ⵍⴰⵥ ⵍⴰ ⵙ ⵉⵔⵉⴼⵉ. ⵙ ⵡⴰⵙⵙ ⵍⴰ ⵏⵙⵙⴰⵔⴰ ⴳ ⵉⵖⴱⵓⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵉⵚⵎⵎⵉⴹⵏ, ⴳⴳⵉⴹ ⴼⴼⵉⵔ ⵍⵎⵖⵔⴱ ⵍⴰ ⵏⵥⵥⴰⵍⵍⴰ ⵜⵜⵔⴰⵡⵉⵃ ⴷⵉ ⵇⴱⵍ, ⵏⴼⴼⵖ ⵏⵙⵙⴰⵔⴰ ⴳ ⵉⵙⵓⵏ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵉⵣⵏⵉⵇ ⵏⵏⵙ. كنصلي والله قبل صلاة التراويح، ومن بعدها كنخرج عاود هنا للشارع. ما كتسخاش تدخل، بعض مرة كتبقى حتى ل3 حتى ل4. ⴰⵍ ⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵉⴼⵔⴰⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵙ ⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⴰⴼⴰⵏ ⵉⵎⴰⵔⵔⴰⵢⵏ ⴽⵓⵍ ⵛⵛⵕⵓⴹ ⵏ ⵕⵕⴰⵃⵜ ⴷ ⵓⵙⵀⵓⵏⴼⵓ, ⵍⵡⵔⵏ ⵣⴳ ⵉⵖⵓⵢⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ, ⵓⵔⵉⴷ ⵅⴰⵙ ⴳ ⵓⵣⵎⵣ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵏⴱⴷⵓ, ⵎⴰⵛⴰ ⵅ ⵜⵖⵣⵉ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷ ⵢⵓⴷⵊⴰⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴷ ⵉⴱⵕⵕⴰⵏⵉⵢⵏ ⴰ ⵖⵉⴼⵙ ⴰⵙⵉⵏ ⵍⵉⵙⵎ ⵏ ⵙⵡⵉⵙⵔⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴷⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⵉⵊⵊⵏ, ⴰ ⵏⵎⵓⵜⵜⵉ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜ ⴰ ⵖⴰⵔ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ ⴷ ⵜⵛⵓⵏⵉ ⵏ ⴷⵊⵉⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⵏ ⴰⵔⵏⴷⴰⵏ, ⵎⴰⵏⵉ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵏⵙ ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵜⵓⴽⴽⵙⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⴱ ⴷ ⵜⵥⴰⴷⵊⵉⵜ ⵏ ⵜⵜⵔⴰⵡⵉⵃ ⵉⴷ ⵡⴰⵔ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵓⵔⴰ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⵎⴰⵏⵉ ⵖⴰ ⵔⴰⵃⵏ, ⴷ ⵡⵏⵏⵉ ⴰ ⵜⵜⴼⴼⵖⵏ ⵓ ⴰⴷ ⵔⵇⴰⵏ ⴰⴽ ⵜⵓⵎⴰⵜ ⴷ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵔ, ⵎⴰⵏⵉ ⴰⴷ ⵙⴽⴽⵓⴷⵏ ⵍⵡⵇⵜ ⵏ ⵚⵚⵃⵓⵕ ⵊⴰⵔ ⵜⵛⵓⵏⵉ ⵏ ⵔⵄⵡⵉⵏ ⵅ ⵜⵎⴰ ⵏ ⵔⴱⵃⴰⵕ ⴷ ⵜⴼⴰⵡⵉⵏ ⵉ ⴷ ⵉⵛⵛⴰⵜⵏ ⵜⵉⵢⵢⴰ ⵏⵏⵙ. ⴰ ⵏⵎⵓⵜⵜⵉ ⵖⴰⵔ ⵉⵊⵜⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵣⵉ ⵜⵎⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⴰⵢⵔⵎⴰⵎ ⵏ ⵏⵄⵉⵍⴰ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵙ ⵔⴰⴳⴳⵯⴰⵊ ⵏ 75 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⵥⵥⵍⵎⴹ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵟⴰⵕⴼⴰⵢⴰ. ⴰⵎⵛⴰⵏ ⴰ ⵉ ⴷⵉ ⵜⵜⴰⴼⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉ ⵖⴰⵔⵙ ⵉⵜⵙⴰⵔⴰⵏ ⵅⵉⵕⴱⴱⵉ ⵣⵉ ⵎⴰⵕⴽⴰⵜ ⵏ ⵉⵊⴹⴰⴹ ⴷ ⵜⵎⵓⵜⵡⵉⵏ ⵉ ⵢⵜⵜⵉⵛⵏ ⵜⵛⵓⵏⵉ ⴷ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉ ⵉ ⵓⵎⵔⴷⵓⵍ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰ, ⵎⵉⵏ ⵜ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵔⵀⵏⴰ ⴷ ⵓⵙⵓⵙⵎ ⴰⴽ ⵓⴱⵀⴰⵔ ⵏ ⵜⵅⵣⵔⴰⵜ. ⵣⵣⵀⵕⴰ ⵍⵀⴰⴷ. ⴰⴳⵔⵎⴰⵎ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏⵄⵉⵍⴰ ⴷⵉ ⵟⴰⵕⴼⴰⵢⴰ ⵉ ⵜⵓⴳⴳⵯⵊ ⵙ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵓⵥⵔⵎⴰⴹ 70 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ, ⵉⵜⵜⵉⵛ ⴰⵏⵓⵡⵡⵄ ⵖⴰⵔ ⴷⵉⵅⵔ ⵏ ⵍⵎⵓⵏⵜⴰⵣⴰⵀ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⴰⵅⵏⵉⴼⵉⵙ, ⵎⴰⵎⵛ ⵢⴰⵔⵏⵏⵉ ⴷⵉ ⵜⵥⵔⵉ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ. ⴰⵎⵛⴰⵏ ⴰ ⴷⵉⵙ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⴽⵍⴰⵙⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⵉⵙⵔⵎⴰⵏ ⵉ ⵢⵜⵜⴰⵊⵊⴰⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴰⴷ ⵇⵇⵉⵎⵏ ⴳ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ, ⵏⵜⵜⴰ ⵣⴳ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵉⵚⴱⵃⴰⵏⵏ ⴷⵉ ⵍⵊⴰⵏⵓⴱ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. النعيلة هي جزء ⵏⵄⵉⵍⴰ ⵣⴳ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵉ ⵢⴰⵔⵏⵉⵏ ⴷⵉ ⵔⵀⵉⵎⵎⵜ ⵏ ⵍⵎⵓⵏⵜⴰⵣⴰⵀ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⴰⵅⵏⵉⴼⵉⵙ, ⵔⵓⵙⵄⵜ ⵏⵏⵙ 6500 ⵀⵉⴽⵜⴰⵕ. ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵉⵊⵊⵏ ⴷⴷⵔⴰⵄ ⴰⴱⵃⵔⵉ, ⵜⵓⵣⵣⴳⴳⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ 20 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ, ⵜⵉⵔⵓⵜ ⵍⵎⵉⵢⴰⵜ. ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵉⵊⵊⵏ ⵍⵎⴰⵃⴰⵟⵟⴰ ⵉ ⵉⵊⴹⴰⴹ ⵉⵜⵙⴰⴼⴰⵕⵏ. مئات من الأمتار. يضم تقريبًا، هو محطة عبور رئيسية لمجموع الطيور المهاجرة بالمغرب. يضم مجموعة ⴷⵉⵙ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵍⵎⴰⵊⴰⵍⴰⵜ ⵉⵜⵏⵓⵡⵡⵄⵏ ⴷⵉ ⵔⴱⵃⴰⵕ ⴷ ⵔⵡⵙⵟ ⵏ ⵓⴳⵔⵎⴰⵎ, ⵔⵓⵙⵄⵜ ⵏ ⵚⵚⵃⵕⴰ, ⵎⵉⵏ ⵢⵊⵊⴰⵏ ⵍⵎⵓⵏⵜⴰⵣⴰⵀ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⴰⵅⵏⵉⴼⵉⵙ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵉⵏⵓⵡⵡⵄ ⴷⵉ ⵍⵃⴰⵢⴰⵡⴰⵏⴰⵜ ⵉⵜⵜⴷⴷⴰⵔⵏ ⴷⵉⵙ. يزخر بتنوع إحيائي. ⵎⵉⵏ ⵢⴰⵔⵏⵉⵏ ⴷⵉ ⵓⵥⵔⵉ ⵏ ⵓⴳⵔⵎⴰⵎ ⵏ ⵏⵄⵉⵍⴰ, ⵉⵊⴹⴰⴹ ⵉⵄⴷⴷⵓⵏ ⵅⴰⵙ ⴷ ⵓⵏⵓⵡⵡⵄ ⵏⵙⵏ, ⵣⵣⴰⵢⵙⵏ ⴰⵊⴹⵉⴹ flamant rose ⵉⵜⵜⵉⵔⵉ ⴷⴰⵢⵙ ⴳ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ ⴷⵉ ⵔⵅⵔⵉⴼ. نشاهد النحام الوردي اللي هو flamant rose، أبو ملعقة. ⵎⴰⵎⵛ ⵏⵜⵡⴰⵔⴰ ⵉⵊⴹⴰⴹ ⵏⵓⵡⵡⵄⵏ ⴳ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ, ⴰⵎⵛ ⵓⵊⴹⵉⴹ ⵏ flamant rose ⴷ أبو ملعقة ⴷ ⵉⵊⵊⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵉⵊⴹⴰⴹ ⵉⵜⵅⵙⵏ ⴰⵎⴰⵏ. ⵎⴰ ⵏ ⴽⵜⴰⵕ, ⵇⴰ ⴰⵎⵛⴰⵏ ⴰ ⵜⵜⴰⵙⵏ ⴷ ⵖⴰⵔⵙ ⵎⴽⵓⵔ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵎⴰ ⵏ ⴽⵜⴰⵕ ⵉ 25000 ⵏ ⵉⵊⴹⴰⴹ. طيور أخرى اللي هي مائية، وخاصة أن المنطقة تستقطب سنويًا ما يناهز 20000 إلى 25000 من الطيور المائية. ⵔⴱⵃⴰⵕ ⴷ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⵢⵓⵛⴰ ⵉ ⵓⴳⵔⵎⴰⵎ ⵏ ⵏⵄⵉⵍⴰ ⵉⵊⵊⵏ ⵛⵛⴰⵏ ⴷⵉ ⴽⵓⵛⵉ ⴰⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵡⴰⵔ ⵏⵜⵜⵉⴼ ⵛⴰ ⴰⵎⵛⵏⴰⵡ ⵉ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ ⵉⵊⵎⵄⵏ ⵊⴰⵔ ⵔⴱⵃⴰⵕ ⴷ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⴷ ⵉⵊⴹⴰⴹ ⴷ ⵓⵏⵓⵡⵡⵄ. ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵙ ⵉⵊⵜ ⵜⵎⴰⵜⴰ ⵜⴰⵎⵇⵇⵕⴰⵏⵜ, ⵎⴰ ⵏ ⴽⵜⴰⵕ ⵅ ⵉ ⵢⵜⵜⵀⵜⴰⵎⵎⴰⵏ ⵣⵣⴰⵢⵙ, ⵉⵏⵏⵉ ⵢⴰⵔⵣⵣⵓⵏ ⴷⵉ ⵓⵥⵔⵉ ⵏ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵓⵎⴷⴰ ⴰⵎⵣⴷⴰⴳ. ⵏⵉⵡⴹ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰ, ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵛⵡⴰⵢⵜ ⴰ ⵜⵉⵔⵉⵎ ⴰⴽ ⵔⵅⴰⵔⵜⵓ ⵊⴰⵏⴰⴽ ⵣⵉⵏ ⴱⴰⵍⵍⴰ ⴰⵊⴱⴰⵍ, ⴰ ⵏⵜⵜⴰⵊⵊⴰ ⴽⵏⵏⵉⵡ ⴷⵉ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵔⵀⵏⴰ, ⴰⵣⵓⵍ.